Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarikde 30, 3 month, 2026 mo. De, da·alnaba anga na·simangna angni formulani gita ra·benga, jemangan na·simang kal·na sika, kal·na gita man·gen mo. De, da·alni hisaprangko on·atna skang Sonibarni result-ko bang·gija niplatna, Sonibarode first-o beta kal·ana, 25 kal·amo. First-ode 25 kal·a. Second-ode beta kal·ana, 43 kal·amo. Ian anga na·simangna Sonibar salode house raraniko kal·amo, jemangan anga na·simangna Sonibar salo house-ko betako on·achim. Sonibar salode na·simangna 2-ko man·a, 5-ko man·ane. Ending-ode betako man·ana. 1, 0-ko man·achimo. Ian na·simangna unicorn kal·jok. House raraniko nangdime kal·amo. Jemangan house kal·gipade man·engen na·simang. House-on, house ending-oniko tari kal·gipade namen success ong·a, aro house ra·gipaba na·simangna namen success ong·gen. Jemangan na·simang 2 house-ko ra·a uamangde man·engen. Da·alba na·simangna anga angni formulani gita house ending-oni a·bachenge on·atgen, jemangan kal·na sikachim, kal·na gita man·agenmo. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·molamo. De, da·alni house-ko anga na·simangna ra·benga, jemangan da·alni house aro ending-rangko kal·na sikachim, kal·na gita man·agenmo. Anga na·simangna jumangko namen rongtalen Sonibar saloba aganatachim. Jemangan na·simang jumangko ra·a uamangde house-de namen man·engen. Anga do·o bitipo do·chi donga. Uno do·china bamingani minga aganatamo. Jeba ong·bo, da·aloba anga na·simangna hisapko house ending-oni on·achengna. Skangba da·alni house angni hisape man·ako na·simangna on·atnamo. Da·alni house-ode anga 8-ko man·ane. 8-ko man·a. 8, 7. Ending-ode betako man·ana. 6, 6, 9. Jemangan na·simang house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·aibojok. De, da·ode, jemangan na·simang ia house ending-oniko tari kal·achim, tari kal·bo. Jemangan ending ra·a, ending ra·bo. Jemangan house ra·a, na·simang house ra·bomo. De, da·ode house ending-oniko tari kal·nade na·simani uniko 78, 87 dake kal·bomo. 69, 96, 76, 67, 89, 98, 86, 68, 79, 97. Iano na·simana mingchigni guti ong·kata, house ending-oniko tari kal·ode. Jemangan house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·aibojokmo. Na·simana uniko house ending-oniko tari kal·na gita pangna nanga. Chin dake on·atronga, jemangan kal·na sikachim kal·na gita man·agenmo. De, da·oba anga na·simana da·alni pial number-ko mingbonga select ka·e ra·bengamo. Jemangan pial number kal·na sikachim na·simang kal·na gita man·gen. Da·alni pial number-ode na·simana 66, 66, 99, 99, 77, 00, 11. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigen. De, ripengrang, na·simang unikode ia 00-ko ra·e nibomo. 00-ko aro ia 99-ko ra·e nibo. Ia minggniko na·simangna angni formulani gita pial number-oniko on·atenga. Jemangan na·simang pial number ra·na sika ra·na gita man·gen. Jemangan na·simang pial number ra·na sikja, direct number, hit number-ko ra·na gita man·gen mo. De, da·alni pial number-rangde iarangan, jemangan pial number-ko kal·na sikachim, na·simang kal·na gita man·aigen mo. De, da·ode, da·alni direct number-ko anga na·simangna on·atnamo. Da·alni direct number-ode jemangan direct number kal·na sikachim, anga 6 house-oniko na·simangna select ka·e ra·benga. Jemangan 6 house-oniko select ka·ako na·simang kal·na sikachim, kal·na gita man·aigen mo. Da·alni direct number-ode 69, 68, 64, 64, 63, 63, 60 mo. Iako na·sima ra·e nina gita man·gen. Jemangan kal·na sikachim kal·na gita man·gen. 60, 63. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang unikode na·simana angni isapni gita ia 69-ko on·atenga, ia 60-ko on·atengamo. Jemangan kal·na sikachim kal·na gita man·aigen. De, da·ode jemangan na·simang isapko kal·na sika kal·aibojok. Da·o anga na·simangna hit number-ko bon·kame on·atnamo. Da·alni hit number-ko, jemangan hit number kal·na sikachim. Da·alni hit number-ode 97, 96, 93, 92, 92, 91. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen ne. Ripengrang unikode na·simana angni formulani gitamo anga ia 96-ko on·atenga, ia 97-ko on·atenga. Jemangan kal·na sikachim kal·e nina gita man·aigen. De, da·alni isapde angni formulade iarangan, jemangan kal·na sikachim kal·na gita man·gen. Da·o anga na·simana jumangko aganatnamo. De, da·ode mijatamo angni jumang nikgipaden dake nikamo. Da·ode jumangchiara a·ba chengomo, a·ba chengo ian rama dilsako mandeara saksa me·asa re·angengachim. Da·ode ianora mande rusugipara sakgittam nigame rusuengamo. Da·ode ia sakgittam nigame rusugipara ia saksa mande me·asa re·anggipako bisongara den·na rikengamo. Atichi ra·eming den·na rikenga, ati guma dakabamo. Da·ode na·simang ia bisongara den·na rikanigimin saksa iano golmenni mande pulis donganamo. Da·ode pulis donggipara biara silaiko kibite rusuanigimin ia saksa mandeni katbaako nikeming biara ia sakgittam mandeko silaichi gunaniming engdingamo. Da·ode silaichi guna am·anigimin ia mande sakgittamara katangaijok. De, na·simangna anga ia jumangkode namen rongtale nikbaramo. Ia jumangkode seng·na chichipak nika. 2 baji, 1 bajirangni somoio ong·genkon, jemangan na·simang jumangko pi·e ra·e nina sikode, ra·e nina gita man·gen. Da·ode ia me·asade na·simangna me·asa sakgittamde 3 re·ainaba donga, aro saksade na·simangna, saksade betana 6 re·inaba donga, 63, 36 dake ra·bo na·simang. Jemangan jumangko ra·na sika, aro ia mande police-ni jadakaba silai ra·e rogipade maiakana 96, 69 aro 97, 79 dakerang ong·naba dongamo. Jemangan na·simang jumangko pi·e ra·e nina sikode ra·e nibo. Anga pangna na·simana jumangkoba aganatamo. Ian Sonibar saloba na·simana do·o mangsani do·chi gnang bitipo bamako na·simana aganatachimo. Ian na·simana namen 2 house de re·bachim, deba na·simana. Ian anga house do na·simana, 2 ming 5-ko on·a, namen mele kal·amo. Jemangan na·simang da·al jumangko ra·na sika ra·e nina gita man·gen. Pangnan anga jumangko na·simangna sualatronga. Jemangan jumangko ra·na sika ra·ebojok. De, da·alni videode iarangsan, nisuba sakaniko mitela.